सेठ बा राम राम। राम राम। सेठ बा, कूलर मली जागा? ओ दादा, कशी बात करो यार, कूलर री दुकान पे आया तो थाना कूलर नी मलेगा तो कई भंगार मलेगा कई? अरे खाली मु कन्फर्म कर रो तो, अच्छो वारो कूलर मली जागा के? अरे दादा, कूलर री दुकान पे ज कूलर मलेगा, दूसरी जगह थोड़ी मलेगा। के हमजो के सोना री दुकान पे कूलर मल जागा, भंगार वाला दुकान पे कूलर मल जागा। भंगार वाला वहाँ मलेगा पर टूटो भंग मलेगा, या अच्छो पेटी पैक मलेगा। हाँ तो मन बढ़िया मेरो कूलर वताड़ दो एक। चालो वताड़ दूं, मारे कई, लेणो थाणा ने, थाणो मनपसंद लीजो भले। दादा थोड़ा सा अलग हटी जाजो। यो वारो टॉप क्वालिटी रो है, अपेक्स कंपनी रो। अशी हवा देगा कि आखा घर में जतरा ही कागजा वेगा नी हगरा उड़ाई देगा। कागजा अगजा तो नी उड़ाना, पर पया कतरा है एरा? पया तो सस्ता जे, 8000 रुपया रो है। दादा, पैसा थोड़ा कम करो नी। नी वेगा नी, आपणे यहाँ फिक्स रेट है। ने अपेक्स कंपनी रो है के नानो मोटो कूलर है कई, नी जमतो वे तो दूसरो देखी लो। वा, दूसरो वताड़ दो। दूसरो दादा यो है, ने जेम्बो कंपनी रो है, टॉप मॉडल है, कट खराबी नी वेगा, साल भर री गारंटी। ई गारंटी वारंटी कई नी चइये मन, थे तो बस पैसा बोलो। पैसा एरा है नी दादा, 6000 रुपया। वा, चलो पैक करीन मारे घरे भेजड़ाई जो। एड्रेस यो मारू कार्ड लई लो, अणी घरे भेजड़ाई जो। ला थाणू कार्ड दो, टेम्पू ती आगा, 200 रुपया वत्ता लागेगा, हाँ। 200 रुपया वत्ता दूंगा, पर कूलर से कट खरोच नी आनी चइये, ने खोखा में पैक करीन दीजो, हाँ। हो, बिल्कुल, खोखा में पैक करीन कंप्लीट करीन दांगा। वा, लो, ई पया, गणी लीजो, बराबर है के कोनी। अरे दादा, गणवा री कई बात ही कोनी, अतरो भरोसो है मन थान पे। वा, ठीक, मु चलू अबे, झट पहुंचड़ाई जो, हाँ। कतरो होशियार हो आखिर मु। 4000 रो कूलर है नी, 6000 में फांदी दो मैं तो। सेठ बा राम राम। राम राम। देखो सेठ बा, मन कूलर बढ़िया कंपनी रो वताड़ जो, पैसा मुंडा मांगे दूंगा मु। हाँ हाँ, बिल्कुल अच्छी कंपनी रो वताड़ांगा, कट खराबी नी आवेगा। तो वताड़ो नी भैया, केरो इंतजार है? हाँ हाँ, वताड़ रो दादा। यो है माकन टॉप कंपनी रो। यूं तो मार कन नरा कूलर है, पर यो अतरो बेस्ट कंपनी रो है नी, तो अगर अतरी सीक भी खरोच आई जावे नी एने तो वापस दई जाजो भले, कर पैसा भी ले जाजो वापस। कतरा पैसा रो है? मात्र 25000 रो है दादा, 1 रुपया कम नी वेगा। अच्छा क्वालिटी रो थोड़ो सस्तो मेरो कूलर वताड़ दो। थारो कतरो बजट है, वणी हाय वताड़ दूं। मारो बजट तो 200 रुपया तक रो है। इकर, 200 रुपया में कूलर आई रो, भंगार वाला बि न देवे बे 200 रुपया में। दादा, दई दो नी। तू जाई रोक नी जाई रोक, मैं हाथ री मार खाई ने जागा।